تک‌نوازان، برنامهٔ شمارهٔ 569. در این برنامه همایون خرم، مجید نجاحی و جهانگیر ملک قطعاتی را در مایهٔ بیداد و عشاق اجرا می‌کنند. پایان برنامهٔ شمارهٔ 569 تک‌نوازان.